Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne nemai hebaikeu zie kereu, hemamai gu Marasam News kedeirei nsa, zieme kune salia gai ra de lei. Manipur, Ukhrul District ge danai hebaikeu zie sena rimai ge National Socialist Council of Nagaland Unification, NSCN-U kiangna mina hangkat, Assam Rifle Somsai Battalion nai Manipur Police tage pegut kabe tatew gai de lei ze sa lei. Assam Rifle gu official ne sa ze, NSCN-U kiangna pegut kabe peu ne Assam Rifle taige Chinese gu hand grenade tupuak medai pegut kai de lei zaine, sipai gu uniform, jacket ne kainsam rape poni kena pei gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra i lei, National Socialist Council of Nagaland Unification, NSCN-U kiangna ze, kuru keu zie 23, tingkum 2007 kum ge bau teleu pet kai ze, NSCN-IM gu pesuitewme nai NSCN-K Khaplang kiangna nui ze, kekat kiangna ze, herei kapsora suinsam gebe tatew, Hovise Niuland Subdivision, Dimapur District ge samria tew gai lube chang, pebau teleu pet kaibe kiangna kat de lei. Assam pui milai kai ze teri kanzube ge pakchibe pui, sprinter Himan Das tu, zinai hebaikeu zie sekui ntakmai ge Haflong Battalion of Assam Rifle ne NL Daulagupu Stadium, kanthabe pung, Haflong, Dima Hasao District gene, ketube sampau nai misui ha gebe pei gai de lei. Mara sampau geme ne sa ze India dei ge nthachibe hangge peibe tu Arjuna Award di lu gaibe pui Himan Das ne Dima Hasao ngkia wang ze sport hemei hezai pum i ra kanthabe tei'ntu hu gai ra zaine teihu chu gai ra wangbe tariam ge Assam Rifle ne Assam pui milai kai ze teri kanzube ge pakchibe pui sprinter Himan Das hangge ketube sampau nai misui ha gebe pei gai de lei ze sa lei. Zai aipau tariam ge kazau geme Dima Hasao District ge bambe leisiki 28, Cabinet Minister Nandita Garlosa, Dima Hasao gu Deputy Commissioner nai Dima Hasao District gu Sport Authorities ramme ne kazau gai de lei ze sa lei. Assam Rifle ne sa ze aipau tariam ze pethâu di kesangbe tariam lei pelam â ne Dima Hasao District gu heluibume ramme du hemei zai pum i ra kanthabe mphui sports ne anui society ramme du kaplingbe mphui ki ge zungai ngam gu lei zai India kedei gu heluibume ramme chigaibe nai lutau gaibe ne India kedei dichu ntuchube mphui pe pibang dimchu gai de lei ze sa lei. Zinai hebaikeu zie sekui ntakmai ge Rajasthan Jaipur ge hega situeme bau ne mipuimi tingkum 108 pui tai gene rangkâng gei nai tingchu geu pemihungbe lu ra hang ziegene mipuimi pitang kena dangtu ni lei ze sa lei. Mara sampau gaime ne sa ze mipuimi tingkum 108 pui du rehei pui pecha pui ne sa ze petai ge pepai kahezam la leibe pe gu landlord heram paupeu ne pepai pi hega situeme bau ne dangtu ni la lei ze ranggai gene chi lei zai aipau deu ge police ne pelam pela ne chîmi ra kathai gut la lei ze sa lei. Union Road Transport and Highway Minister India dei ge gari mphuiki ramme zai meru makchaine ziemmena ramme ze pebâm kechamme langtat pedeu ge pesuitewbepeu Nitin Gadkari ne lu 81 India Road Congress samkakibe hi ge sa ze Uttar Pradesh gari mphuiki ramme United States kedei gu gari mphuiki ramme sone inteu ze tingkum 2024 kum mak ge teleu gai gu lei ze samria tew gai de lei. Zai aipau gari mphuiki ramme teleu mi gai ra hangge Central Government bia ne kecha rangkâng crore 8000 package peipat kai gu lei ze Nitin Gadkari ne sa lei. Zinai hebaikeu zie sekui ntakmai tingmui kunta 7 pi ge Delhi Lahori Gate ge tingrui sau mak ze tingruikeube ziegene heki kaukeube gene mina hangchum zai di lei zai mina hangmedai heki kaukeube lungge bainam ni la lei ze sa lei. Hemi ka'nchâbe kiangna Fire Department gu official asaibe ne sa ze penui taige heki hube lokat ne kaukeu lei ze rangwangbe hi ze tingmui kunta 7 pi tingrui ze bambe hi ge rangwang gai lei zai hemi ka'nchâbe gari mengeu heki kaukeu bam Old Delhi area ge lang gai ne lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze National Capital Delhi ge danai kammai tingna tingrui keu lu bechâng tingrui sau mak ze tingrui keu bam ri de lei ze sa lei. Zai Delhi Police ne gari kakereime ramme du nting ra rang gai ze gari mphuiki flyover kang ramme ge hedui nami sang ze la lei zai tingmui tingba tingrui keube ziegene heching bang ramme mphui himdi ge kaukeu gai ze gari kakereime ramme hangge kangngimbe pat dau buibe misongga la de lei ze sa lei. Ministry of Health and Family Welfare India dei ge mipum sak ibe deu ge timsak ze rezie tewme bau ne marasam pau gabe sai sui ze, zinai hebaikeu zie sekui ntak mai ge India kedei ge COVID-19 rarit ne nra ze positive test tewpat kachime dui pelane tew ze changna haisena ze ringeu serukme new COVID cases pat lei zai, zinai hebaikeu zie sekui ntak mai ge India dei ge COVID-19 rarit ne nra ze chai dime mina hangkai kat chai di lei zai, COVID-19 rarit tu nggi ze penui ringting kam gai dime pelane tew ze lak ringeu mengeu changkai teset haisena riak sekui ze sekui chai chang de lei ze sa lei. Union Health Ministry ne sa ze zinai hebaikeu zie sekui ntak mai ge COVID-19 rarit ne nra ze ipat raime pelane tew ze changchum haichum riak sekui ze kechum new COVID-19 recoveries la lei zai, COVID-19 rarit ne nra ze ipat raime pelane tew ze kro medai, lak hedai, chang ringeu medai, hai seruk ngkai ze kat la lei ze sa lei. Zai India kedei ge COVID-19 reheu Covishield nai Covaxin railangbe dose nai pakenabe dose kapkainime pelane tew ze kro haina kereu teset lak riak sekui sena chang riak teset teset hai kat ze medai zai pakechumbe third dose kapkainime riak pelane tew ze kro ngkai kat lak ringeu sena chang riak sekui ze sena hai sekui ze himreu mengeu kapkaine lei ze sa lei. Ukrainian authorities Ukraine kedei gu rezie tewme bau ne danai hebaikeu zie teset kam mai ge sa ze, Ukraine kedei tingpî mbia ge bambe namdi Zaporizhzhia tong ge Russia gu hereimeru kume limhang ze pakbe meru sena riak kabuang gaibe gene mina hangkereu ze sena henapoime ram du chakai ze chai di lei zai, mina misonggame kahezam lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Russia gu hereimeru kume limhang ze pakbe meru kabuang gaibe hi ze tettibe tenikak hebaikeu zie seruk ba mai ge hekua tingbabe makbe hi ge kabuang gaibe kume limhang ze kedei ge limka lu ze pakbe hereimeru kechum Ukraine namdi sungwang ge kaukeu gai zai, ziemmena chai dibe riak pelingsing ze chuna riak changbe chî mak la ri lei ze sa lei. Israeli army ne zinai hebaikeu zie sekui ntak mai ge sa ze East Jerusalem, tingnai mikpenbia Jerusalem gu checkpoint, pi katesibe pemui ge heguang kedei tew kabuangbe bau ne nggi gut ze herei kapbe gene Israeli gu sipaimina hangkat chai di lei ze sa lei. Israel police kelei ge samsapepeu police spokesperson ne nteumena dage peichi gai ze, chugume ne tingnai mikpenbia Jerusalem gu checkpoint, Shuafat Palestinian refugee camp taige Israel kedei gu sipaimina hangkat tu kapset kai zai, Israeli sipaimina hangna du kap hezam hagaime bau du peru ra pe peila kanruibe limbe geri helicopters nai special forces tu lang gaine lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Israel kedei ne East Jerusalem, tingnai mikpenbia Jerusalem kedei ze tingkum 1967 kum ge tingnai mipui seruk Palestine kedei nai herei tew gai lu ze tenggîm lube chang ge East Jerusalem penui kedei de lei ze chakai ze bam de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zang king gai nime lei ndu tua de lei.